Ewerekete, my country people, another tori don land o. This time around, na wetin go put some papers to your pocket na I bring come. Tapswap, abi you still dey mope, dey look others dey cash out o? Make you join if you never join. So on today's episode, na Tapswap code na I bring come. Yes, una know say some people no sabi this code of a thing, so I tell myself say make I do video, make I tell people, make I show my country people wetin today code be. So today code is capital F35K90V3. Everything in capital letter, no spacing. Make sure you no space anything. For those of you wey go try am, you no sabi say you dey space the thing, you go come dey tell me say e no dey work. No space anything. Everything should be together, and watch yourself win 200K. Yes, you can see my own dashboard now. This is my second account. No tell anybody o. I say make I gist una. If you never join, abeg join. E get as your body go do you, say after forming Don Thomas, abi John Thomas, abi Thomas John, and the thing later pay, you no go forgive yourself o. So better join now. At least you are not putting anything. It's just for you to be tapping, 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 tapping on your screen. Hello. Okay, my people, see you guys on my next episode. Don't forget to like, comment, share this video out. So many people out there don't know today's code. Abeg, share this video out. Share to your friends, to your enemies, to anybody wey dey near you. Share this video out. See you guys on my next episode. I get two hot gist wey go totori your body. Omo, things dey happen for Nollywood o. Omo, the matter too long o. Who go settle this one? Bye. Just wait for me, I dey come. Make sure you grab your popcorn. Enough gist dey. See you guys on my next episode. Ngwanu, bye.